Diggo waama, diggoona beeti haxxenona shichet Kafshiishe raadiyona televizhiine koce dabbechinot. Kafshiishe raadiyona televizhiine kocoche gooro beda gooroch qanneeti haanena'on yecha giddeton. Haanena'on ya beshta Taddese Wolesenbet, yago geddemmo taane, ciiroch bedda etto yago nowaane baraya. Andi qamminona no ciinnem haanena'o waano beshemmona. Kooriye Foundation iiwe ministerona aageete iiwe koce ogoge qoppechina'ochi guuphona tookki daachechi ihaatiyon bi gedon Kaf guude iiwe yaabo archite. Yaabe wulleno doono Aklilu Asafi gettocha ikko waane barowan beshiyaani biiyena'o, kansero, dame xuo, mullona sukkaare biiyena'ochi phirona dawiye dege toommoch koonjo imona gaminona boyyono biritone. Ebiya beeti guupho guudochi danebeeti iiwe aadena'ona hospitaalena'och qaye gedona gogona shuuniya bede mooshena'o toommoch goge mashaamon bi gedono malletetone. Guupho guudoch womona dawiye gaace xurittino daachecho tuniyoch ooge heenecho tunon biritone getona haankito qaabera dona televizhiine koce Bongi gatte FM 97.4 raadiya dona. Showe boye injochi daneti boyechina'o ubba showechi gaacimi shalligena'on boono biriyemmoch bi hakkiyoy besheta ikkittinon kuphi beeto tunon boyechina'o gettitete. Guddi 8 2018 maarenatoche kotti geme toommoch danebeeti ubbin kiciti showe boye xoobo barbare macce kuxina'o waane kaacheti 4000 boyechina'o Addis Abebi katemocha boye toommoch boono beemo arche. Boyechina'o komishino architi shimitte indinde ajendena'o toommoch boyebe dane beetina'o tunemmona shallige ikkittinon bekkiyo hakkimmi hinnona barbare guuphina'ona meeti haddech maccena'on yechiti kocina'ona ihaate toommoch boono beemo birete. Boyechina'o icheti wullittinon gaachona boono shalligon kaamona shaddi beetina'o tunemmona barbare shalligena'on ikke woche shuuno gawaate beeto tunon gettitete getona qihon kichito Tophiye haane gaacona. Tocciti bajete natoch 5.7 biliyoone doolare gijjon maa'idine woxxe giixoche danon maa'idine ministeero archite. Maa'idine ministeero 2018 bajete natti gawaatona 2019 yame toommoch ihaatiyon geddite. Maa'idino Tophiye ikonomichi tuugo tunona yaaphe oogishochi toommoch ooge shaddon deewi beeto tunon maa'idine ministeereno injiner Habtamu Tegenyi gettitone. Bajete natoch maa'idine gattona daachechi shuunena'o gawaatiyona kuphimi daachena'o koberiyono malletetone. Kubbaaniyena'ona doyeti yawe aache yeeyechina'ona 44 toonon yeeyona 5.65 biliyoone doolare gamiyo daneto tunemmona ebiyeno daakkona 271 shuunallena'och ebi gattona shuune mallo halliyono malletetone. Ubba kicona bajete natoch woxxe giixo maa'idinona 5.7 biliyoone doolaro danon injiner Habtamu Tegenyi architone. Ministeero maa'idine gatton showechi uuche ikonomi indinde gattena'oche ikkotinon biriyona besheti natina'och gattochi dico shitte daakkibe womon malletete. Dabbimocho 6.7 biliyoone doolare gamiyon danoch yama shuune beeto tunon biritone getona qihon kichito Tophiye haane gaacona. Daqqe beehi gamiye shaallo kaamona bi gawaatemmoch ubbiyona bi qoode henon keyo qaawihe getona Gawaate dubbiye gamiye koore kaxo archito. Besheti bajete natoch 211 sheera liggiixechina'on sheere boochoch giije shuuno gawaateto tunon gamiye koore kaxo birite. Bartatayich sheqqo beeta. Dubbiye giixechina'o daggoche Gawattarasha Asrat Mesheshina doono Belacho Belay qiixe qoco boono qaawi beeti umiye xephona boono eche beeti gallame qeeje echena'on wochoch indo bi tunon biritete. Qixooche kixeetonane ame molla shuune beeto, ame molla iiwe shuuno shuune beeto, doye shuuno shuune beeto, gommano bunna beeto, amolla qixo kixenane. Gamiyo aalle gaata amolla aalle getone. Ebich aron delle bin konere tuushemmone getachon. Beteley haduro wotta aafo legishecho buucha beene no qocca beeto. Aaf no buuchi beeto amone. Ebi aaf kotteti no asfalte shuuno tambena boona hala kooche no qocca beeto. No qocceda ashi binne ceechu wal amono gaawe shone, amono fayde shone ana. Aaf woddo ayna bena, ila taato yedan botu no hakkiyache ana. Azana be buucha bene aaf no qocca beeto. Hadurichan ta junne ta jinne mana ata qocca ta dakin bedan do qocca bettane gin. Wodde masarata limaatoch gommo ba andi daambon gommo andi bi shoone beeto, taate kaaxon ba shoone hakkache no ana. Kice beeti qixo tuneba wotta kemakemona yeshe okkachi shuuri beeti huneetona daakke ina gabi wodde inane hinnoch masarata limaato bi shuune beeto. Masarata limaato shuunee woch ikkinoochena ooge ooge miino kaachemmo, giixe qayi beeto, goochi qayi beeto, investimentoona shuune beeti asheena'o gooroon quye boono qocigaata, no bulliyo lano qocigaata, illaataato arooche daameresh goochi danooch bi shuune mogotone. Daqqe beehi qixee qoccechina'o boono tunoon biriiti giixechina'o, ebicho boonoshich qoppeti qixee xabona, qocooch qaanetina'o tunoon biriitete. Ebiyaafa daqqecceenone. Daqqecceenone giixa beeto, qaaneti qorde giixone, qaaneti qorde giixo biheech beeto, daqqecce hich. Haduri sheero daqqecce hin bajite. Daqqecce hin bajinna bulla behi tunete. Tuneba, la afu ago beeti moo aallone. Ame molla dicci doone no tookka dicci noone. Ta ibere moochena, ibere baatoon tayita ta anechoto noone. Ta beeti worigallete ba. Ta dicciyo gaawiye, taato wotta, biyo macco dicce moomocho bi geddi beddee goo beete, daqqecce hich, daqqe beehi gitone. Daqqe beehinno gimoona, ciinnimi kuxxana ta wokkana bi sheeroona, bo onon dabbena qoppetanon yaaduri qixo qooche beeto qoppeti qoppo kompiiteroonane bi waari nooch no meseejo geno no qoccemmo aroon quya no beetone. Bi afe no qocca beeto natooche ikka kallu baache and gin ano ba jammare inna ini 2018 natoon keejji keejji aganoon ani no qocca beecheto and ciirechon andin Hamilooch ciirech keejjinne awuddinne zuuroon in Hamilooch qocce beeto ebino teknoloojina daggafe aana, boonoshi gabi ichi koree kaxooche iche beeti digenoon no tookkayeshi aana, no qocce tii no beeti and shaahiyooch anta teknoloojina ta qocceto katene. Koree kechi wuleeno doono Maana Yegezaahany Booqo doona besheti bajete natooch gamiye kice shuuno daachechinoona shuuniyo hakkiyoona baribare umiye xappe shuunena'on shuuno hakkeeto tunoon shaqqetone. Macco waane kicce beeti gijjo wochi hammi beechi beeto maccoochi shaahiyoochena besheti natooch no kiciti gijjooche wodde umiye shuunon shuuneton dubbe daqqoona wodde goommina'on shuuneton wodde aaci xuuphena'on umiyaa shuuneton allache beetommo natina natoona ashi kashomma beeti ooge Golafo gette beeti aaco beete, are ya'o ebiyaaf Folafo yechi dufiti ya'o getone. Ebi ya'ooch heechimi gijjo 4 miiliyoon biroye dambo wottaa no deggetiino beete. Illa no katamoocho shuune beeti baawo beete, are baawo umiyoocho dubbe daqqoona macceti gijjoochenane getenane ichata bi shuune beeto. Illa wodde goommina'o beetete, Kobech Kaasha gette beeti 18 kiilo meetiroye dambe goommo bi shuuneti hinno beete. Bare Kaasha gette beeto beete, boommo no Saajje Yesh gette beeti goommon shuuneton sheerooye maach giixe beeti giixechina'on sheerooch giijje shuuno shuuniyoona 211 giixechina'o sheeroon quye boono giixemmoch tuniyo hakkeeto tunoon biriitone. 2019 bajete natooch beeti gamiye xuuphena'on bulla gaachoona gamiye kicooch shuune beeto tunoon biriitone. Dubbe daqqoona 446 miiliyoon bire damboon maccemmonone a yamo yechiton ebi gijjon illa maccemmonone a no yamito kote gamiyo beete, qannaye kechi gamiyo beete, ebi gutte xuuphena'ooche wanta gettitommon 446 miiliyoon bire damboon maccooch yamo yechi aa kotteton. Ebin illa indittinona wodde gijjo no danemmo daqqe aahi giixechina'o waaniye. No dubbiye daqqoona 105 daqqe aahi giixechina'o beetete, woshshiyo uye maaye kexo beete, bune giixechina'o beetete, ebommono bare bare shuuno shuune beeti daqqe aahi giixechina'o beetete. Ebi giixechina'o waane baato gette beeti gamiyon kiciyon natooch boono qocci beeti qixo beete, arooche no maccaa beeti gijjo beete, daakkona gaaco gaaca gaaco boono danemmona boono qocci beeti wuzeldingo gette beeti kema kemooche waa beeti gamiyo beete, arooche gamiyon danemmonone a yama a shuuno kotteton 2019 maale natooch daqqe beehi giixechina'o waane giixo wodde gijjon danemmonone a yamiton ebi no yamon toocoocho and mihin bajete natoona hee maaye goomiye shuunon kuphiya no shuuneya beetinno beete. Daqqe beehi qixee qoccechina'och heechi gamiye qoppe shuuno shuune beeto tunoon malletechi ebiyo dabaanon iibere hinnoona bi gaawatiyemmoch ubbiyoona bi iibaariyemmocho echetone. Qixoon dawushoona sheerooye maachi shuuno echi beeto tunoon biriichi bulliyoona sheeroon quyetinona bi qixoon bi qoccemmocho ceego giddiitone. Taato aalleti shuune malloon gaachoona baakkee shiijjooch giiti maachena'o gaachecho tunebe boono womo gettete. Boongi katamooch Masqal Addebaabay qaxanooch yeshe dicoon getteti gijje erettoona qoophi diiddaare nayina'o ikkoteppa 5 miiliyoone dambe biroon boono qoopho biriite. Naasir Tamaam qannayiton Amaanu'el Kinfe dabboomon giddeemon. Aw, dene ጥሩ ነው። Ebin ciinnimmona noyi batiti genneeno immiti qoyitoochena, taato qechiti malloon gaachoona shuunooch boono gimoon malletechi boono diiddaaroon beqqimoono dabbimmon kotiteete. No le giishache biroone no jammarto. No iche beeti qallabe birooche, no qallabe birooche qoxxabaabe, giishachon arooch geddaabeene no jammarto. Ana no jammartoommon yeelliyaachon Yeeris galleto beda. No katattaliyaabe qoxxabaabe amo abeena ande ooge darajooch la beddaabeeton Yeeris galleto beda. Baakkee shiijjoona, majammara baakkee shiijjo afi nooni dego immaabe, woddo kexoocho irtiyaabe, maaxoocho anaabe Abbaayin oogicha galleto. Hayloona irtiyaabeene, kexoocho yan maaxoocho yan noona ebi bechit Abbaayine. Ebi keyote, echa ittoshi geti ga ashotunote, lawwaxeyote. Hala kechi gimo gaawotone. Echa no geti ga lawwaxeyone, woddon cannaqe, wodde no beetete, itaalin bedda. Baqa no cannaqete. No kecha beega eboom darajo bedde mo noon assabaachon. Ba cikki kechi, guuddi ke ayaano assabito. No la Yeeri aangoona, no mangisto aangoona, Abbaaye aangoona, itaalemmi. Baqa kuphi boono beeta okkena mangash bedda hayizo waa no ciinne, qani qane uuchoona hamma aqoxxabiyon. Aroon no amma beegaata noochi, baqa meen ame bootoochoona hammi beeto no shaahi beeto das yeeno kechimmona no gemmona. Baakkee shiijjo tuniya noommona, halla no hillinooch baqa. Kechate, kecha no gemmona das ye nooch. Eboommono boono danet gaacoonom biriheetem. Lawuxo and ikke baakkee gabexo ambichoona kechee beeto gaata, ta nuucheena bi kotee beeno ale. Ikke gabitiyoomona ache biroona kechee beeto beete. Halla alle echi besaato beete. Ikke baakko and bashooch ambichoona bi kechee beeto beete. Bulle lawuxon, bulle ona, ta tuniya noommo gaatunon aafo yaameto ale, ye baakkeech gabexeech gaacoona, baakkee lawuxoona. Hayloonane no galleti beeto. Baakkee lawuxo aabichi noon yane. Tala, hala worganiye noon, baqa, baroona noon, noon bisha immo gaata. Tandi giishechon, baqa, giisheche anoona yammaraanani, ebi ta beddeto, tala woddon aroon shuune ya assabaan ta beeto, woddeena oocho getto. Ikke baakko ambichoona kechee beeto ka, ikke gabexo ambichoona kechee beeto ka. Uuche gabexo ta shuune gaata, ta nuucheen echo. Aroocha tarafitoona kemma, ambiche mooyon xaqqabeyo. No kexo bedda ceeggi waa keyote. Bulliqa no kexo kotiyaahote. Anaamo kisho ciinnaahote. Shuune qayyareebote, lawwaxeebote. Shuuneere asho shaggito shagote. Ame wottone kechi daggo kotetto beemo waa keyote qi noon kexo bedda gota goti no eche ceeggi iraammi boonoshiya. Majammara qaldoommon hammaane and ebi no hammemmona sibsabo amo qoxxabo qoxxabi iraammi qayyare no shaawiye gaabe bimmona aroonane no kechaqqa and ebi ooge darajooch bedda no ito getone. Ebina ye boonoshino oogicha galleto, noon kexooch bedda waaqqi, noo iraammi qoxxabiiqqi abaalo tuni boonoshino galleto, ittoshiyo and ebi no beeti booto qaye waaqqi, noon ebin itto ciinnitoocho, ittoshino oogicha galleto. Damba no tijjiti mooshon timo tuniyoonam, Boongi katame qeejje gennom, naallefom, gurmaashe na'ona iibaare mooshe koore kechi uulleenom, genne Itaalem Kabbadinam, katame qeejje diiddaare shuune qoppechinoom, dabbimmi qoyiton immiyeetem. Yaw hini diiddaaroon ciinnimmona batti battino koore kexo genni na'on ko cii'ina, genni na'ochi ikonomi gaachittinon xiishiyo inde koore kechi gaaboone. Aroon timo tuniyoona yaw, Boongi katame qeejje daggooch beeti genni na'o, ko ceresh ikonomi gaachittinon boono xiishiyemmooch yaw, Meeti diiddaaro koceete. Meeti diiddaaro koceetoochena hini diiddaaro woyna ebi af ceekke beet hulle ikkone, andotta Mesqel Addebaabay qaxenoch yeshere dicone woyim ተያይዘን እንደግ ibet genni qoophona erette diiddaarona koce i shuunoch bi giito guttuma aara ikke maare na'otochene bi giibe goora aache naayina'on yechi inie bi kottito. Baache naayina'on yechi bi kottitoche hanach beddaha 153 naayina'o beeteete. Boono qoophit biro, woyna boonoshi kaapitaalo andi boono shaggito, 1.5 miiliyoone dambe kaapitaaloch shaggiteete. Ciirocheno Boongi katame qeejje Biltsiginne paarti gatte koore kechi wulleno doono Fireew Abbebi diiddaare naayina'och dabbimmi wochoon beshitone. Ebi diiddaaro olla kuphe hamo bi qaawihe getone. Hini diiddaaro shaahane obiittuno qaawihe getone. Showe daqqono tuneba guude daqqoona, katame daqqoona kexoo beet shuunaalin deena'on manena'on kexoche keeresh hini diiddaaro tookke koceeresh naayo tuneresh boono shammemmoch wodde shaahane tune inshuuno bi qaawihe. Andi bi da beet shuuraaron beeggimona wotta guude daqqono gaawe daqqo bebemon qiyotaa beete showe daqqono wotta wojjo bi daneto bi shuuraaro gaawe bit qoodoche beet moone qihoche daammeto noone. Ebich hini diiddaaro gubbiqach gaawchi shuunoch yesho qaawihe, ikkotto qaawihe, ibaariyo qaawihe, yibbaato qaawihe, shalligon to shaddi bee goora elliyo qaawihe, hanaach diiddaare yaashaaco qaawiyache, ikko ikkon ello ikko ane ikko shalligo daamo gaciyo qaawiyache, gaawchi shallige shaddiyo qaawihe. Ebich ittoshi qoophi beet gijjon gaawchi kuphiyona ittoshi qoopho 1.5 miiliyoone dambo bi tunon qiyotaa beete. Ebi qoophon gaawchi kuphiyona gubbiqach dicciti diiddaare na'o ogooge baanko tune kechit diiddaare na'o ebo giishoche kottine getone. Tophiye 76ne aagete iwe koce injon qannayemmi tuno getteete. 76ne iwe koce Afriki qare kitaamite komite injo Ceeci 18oche koti Ceeci 22och beddaha Addis Abebi katemoch ageemmo tuno bireete. Tophiye hane gaaco chiranit qihon Meqdes Teshoom dabbommon giddiyemmino. Injo aagete iwe koco Afrike kitamite koore kexona tokki ibaariyona qanneemmo tuno bireeto tunemmona aagete iwe koce qihe hinnommon injo iwe ajende na'o toommoch booyyona ahigure na'ochi ibaariyon kuphiyo tuno getteete. 47 Afrike showe nayi iwe ministere na'o, ogooge gidechi na'o, aagete tiqqe iwe yaabechi na'o, uumiyon deggechi na'o, aagete tiqqe iwe koce kere na'on dakka 600ye dambe tunemmi kere na'o injon qoodeemmi na'one getteete. Injon qoodeechi na'o iwe yame na'o toommoch kobereet daache na'on qoppemmi na'o tunemmona andire gawaate na'ona macce shallige na'o toommoch booyyemmi na'o tunona iwe shafire na'on kuphiyoch gaaccem kaatte na'on kotiyemmi na'one geta quye beto tuno bireete. Tophiyoch dane beet Afrike ikkittinona ibareet taate na'ochi Afrike Ekonomike Komishine aagete iwe koce kereno Profeesar Firaansis Kaasooli inje nayi showe na'o iwe ajendon boono kichiemmoch boono dego boono bekkiemmoch ebichoommono ubbe Afrikoch iwittinon kuphiyoch konjo immi shuuno qaawi beto tunon gettitone. Tophiye ebi injon bi ibbiyo goge iwittine toommoch gogona shuunoch ooget heeno biich beto tunon gettit kereeno ebi injo Tophiye iwe gattona kobereet daache na'on kichi bekkiyoch gaaccemo tunono biritone. Aagete iwe koce Afrike kitamite komite koore kexo nati natona kichiyona kitamite iwe poolisi toommoch maacon beshihe. Koceech shuunon qoppoono geddihe. Ebichoommono ubbe aagetoch gawaate beet iwe shuune na'o toommoch shiichiyon imona gawaateemmi shuune na'ochi ajende na'o kotemmi na'one getteete. Aaxxee na'una shucheet Kafishiishe raadiyonna televizhine koce dabbechi na'ot. Gooroch Kafishiishe raadiyonna televizhine kocoche chano giddet haani na'o dambatto dabbiti na'o shaahiyete. Haani na'on giddiyabe Taaddese hulle senbet ciiroch beddayago giddet echeno ade qannayeno dabbe mi na'one tawaana diggoona.